K'amtzawch taq qawaxk, im jin Alberto Félix Aj. Ri qe tinyejb'ijk jun kitz chirij re xjoj Patzkar, re xjoj Patzkar ajri'ta ri xkanay chqawch. Oj ri re chiwchi' ri qamam qatit' xojowtaqch, jwi'lil también wi' nen chak, xel k'u jun sa'j, tachki jab' tinta'in, y jwi'l k'u li xantaq re xjoj li, resajtaq jwich re lawaj laq re k'chelaj, y jwi'l k'u li, pues, xojowtaq chiwch re ranm kaj, ranm ulew, y ji qanoli, pues, jsik'ij jab' xantaq. Y ri li tal jun kitz qawi'l, ke ri li jcholajl. También re uxib'ij jcholajl re xjoj ri. Jun es de que b'ij taq re, b'ij toke'taq re lawaj laq k'chelaj. Re tijtijtaq tinta'in, y más tarmel jwi'laq re kiej. Y entonces ri li re tresajtaq jwich jun aj tokol. Pero también re qas jb'ej jcholajl, pues, aj sik'il job' taqan, ¿verdad? Ri li tinyej jun kitz jb'ij chawetaq, ¿verdad? Taq sjokwin rech yolik, taq sjokwin rech nen qasmod, pero ri li jb'ej jcholajl ke jwi'lin wi' k'u jun tiempo, pues, de que tachki jab', tachki nen tijtij re lawaj, y mismo cristiano, pues, xkoj rib'aj pa awaj nikare', y ji qanoli, pues, xantaq jun re xjoj, y ji noli jsik'ij job' xantaq. Ri li jun kitz tal inwilin. Pero nen qas jnimal jb'antajk, pues, tachki qas qetam, ri li jun kitz tinyol chawetaq. También tinyej jun kitz jb'ijk chawetaq ke jurub' re ruchb'al, o jurub' aj xjoj, ruchb'al tja' ka'n, y wi' jun aj k'amol b'e, ¿verdad? K'ulmam jb'ij, ri' tb'i kamsanoq re kiej tinta'in, pero tiq taqom b'ik, y ya k'isb'ere aj ruk' re tb'ek, y tjkamsajtaq re kiej. Y tinta'in cuando tkam jwi'laq, tjach chiwchaq, ¿va? Jun raj lomo, jun raj re, o sea que tjach chiwchaq raj re, tjachon chiwchaq, ji qanoli, pues, re tik'is re xojoj jwi'laq, ¿verdad? Ri li, tal vez re ta más re jb'ej jcholajl, pero ri li tinyol chawetaq, ¿verdad? Lajori wi' jun kitz k'exk'olil, como tant tiqil re, o tant wi' chqawch, ¿verdad? Tachki tb'ank, jwi'l re tachki nen re jgan, jwi'l tachki re nen re tk'omow qab'e chiwch re xjoj re. Ta' chiki' nijun tjb'it jno'j, pues. Y jwi'l k'uli, pues, como que tjin tsachk, pero jitb'ik, re tqab'an, qamol qib' rik'in yaq k'ojol, ¿verdad? Entonces, spentne' oj kwintk tqab'an chik re, jumul chik re xjoj li, pues, wi' jb'e jcholajl li, ¿verdad? Y entonces, re, que tin ta yin, tin wilin, tjin tsachk, porque jwi'lin re que jalan chak re qachomorsaj, pues, ri ta' chiki', ta' chiki' ilan qawi'l, jwi'l k'uli pues ta' chiki' re nijun tjb'it jno'j re chirij, ¿verdad? Ke jxoj, re xjoj li, jxoj jaqi' qamam qatit', ojor taq tzij. Y como tal jun kitz qawi'l de que ojor taq tzij ta' chiki' nen jun tilsajk, y ri k'uli re xkoj taq más jq'ij re xjoj li. Y wi' jun k'axk'olil lajori chiwch qab'antajk, porque ta' chiki' de tqab'an, y ta' chiki' tqata'w, ta' chiki' tqil re xjoj li, jwi'l re jalan chiki' re tqil, jalan chiki' tye' rib' chqawch, y ta' chiki' oj kwin tqab'an, re como xan taq ojor taq qamam qatit'. Re qamam qatit' xan taq re xjoj li, pero jwi'li jun tiempo xin ta yin, ke ta jab', y jilon li jtayik xan taq re xjoj li, jilon li jtayik re chiwch Dios loq'laj jab', jilon li jch'ab'ejk Dios xan taq, xta taq jab', y jwi'l k'uli xjojow taq jun q'ij, y xe q'ij li xpe jab'. Entonces, wi' re, wi' jcholajl, wi' jpetb'al li re xjoj tin ta yin. Y jwi'l k'uli, pues, tkojsaj más q'ij ojor taq tzij. Y lajori chik ke jwi'l re, de que como ri, pues, wi' re yaq ek'el tran taq estudiar, jalan chiki' tb'ijsaj chi rechaq, jalan chiki' b'ir le' taq la escuela, ta' chiki' tjtataq, ta' chiki' triltaq, ta' chiki' tb'ijsaj rechaq, nen k'u re, nen k'u jb'e jcholajl re xjoj li ojor taq tzij, jwi'l k'uli, pues, ta' chiki' la más triltaq wi yaq ek'el, y k'lali' tk'exmaj pensaraq, y jwi'l k'uli ya tjin tsachk, pues, lo que jno'jaq, lo que xkaj ye' taq qamam qatit' ojor taq tzij. Y mak ajta' yaq ek'el, jwi'lin re que jalan chiki' tilsaj lajori, re jwi'laq yaq ek'el. Y entonces, k'lali' donde tsachwi jwich qab'antajk, tsachwi jwich qa cultura, tsachwi jwich qa costumbre o tradición, ri li' re tin chomorsaj in, y ri k'ali' tin yol chawe taq jun kitz, ke jb'anik re xjoj li, ma' chi jb'anik ta' tre xan taq qamam qatit' ojor taq tzij, xan taq re ronojel ranmaq, xan taq jilon li jtayik re ranm kaj, ranm ulew xan taq, y xtasaj taqa'n tin ta yin, y ri li' re, por eso wi' jb'e jcholajl, wi' más re, koj re tin, re xjoj li.